ཇུ་ལེ། ཇུ་ལེ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཨ་བུ་ལེ། བཱའི་བཱའི། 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 དོན་དང་ལེ། ཡུལ་མི་ཚང་མ་དགོན་པ་མཇལ་ལ་སྐྱོད་དེ་ནོག་ལེ། ད་ཨི་ཀ་ནེ་དགོན་པ་ཡོག་མ་ཐང་དགོན་པ་ནོག་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨི་ཀ་དགོན་པ་མཇལ་ལེ་གསོལ་ཇ་དོན་ནེ་ཏེ་ནེ་ཏེ་སྟིང་ན། ཡ་ཨི་ཀ་དགོན་པ་ཞིག་གསོབ་ས་ཏེན་ཇི་ས་ནོག་ལེ། ཏེ་ནེ་བཅུ་གཅིག་ཞལ་ནང་ཚང་མ་ཞིག་གསོབ་ཕུལ་ལེ་ནོག་ལེ། ཏེ་ནེ་ཡུལ་མི་ཚང་མ་གསོལ་ཇ་དོན་དུག་ལེ། ཏེ་ནེ་མཇལ་ལེ་གསོལ་ཇ་དོན་ནེ་ཏེ་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་ཡང་དགོན་པ་ཚང་མ་མཇལ་ལ་སྐྱོད་ད་ནོག་ལེ། ཡ་གསོལ་ཇ་དོན་ཅིག། གསོལ་ཇ་དོན་ཅིག། ལོ་གསར་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཇུ་ལེ། འོ་མ་ཇུ། ཉི་མ་ཤར་ཅིག། དགའ་བའི་རྟེན་འབྲེལ་འགྲིག་ཤིག། ལོ་གསར་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཇུ་ལེ། འོ་མ་ཇུ། ཇུ་ལེ། ཡ་ཨི་ཀ་ནེ་ང་ཞ་ཨ་ཅི་ན་ཐང་ལུང་པའི་ལུང་པའི་ནང་དགོན་པ་མཇལ་ལ་སོང་། ལུང་པའི་ལུང་པའི་ནང་ཏེ་ནེ་ལུང་པའི་དགོན་པ་རྩ་ཆེན་མོ་ཟེར་རུག་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨི་ཀ་ཁང་པ་ཅིག་དག་ས་ཁང་པ་ཅིག་ཐང་ནོག་ལེ། འོ་ཏེ་ན་མེ་མེ་བསམ་འཕེལ་ཞུ་ཁན་པོ་ལྟམས་ཀྱག་ལེ། ཁོང་པོ་ཏེ་ནེ་རྒྱགས་སྐྱེ་བ་སྔོན་མ། ཏེ་ནེ་ནུ་མོ་ཆོག་པ་ཟེར་ཁོ་ཨ་ཁམ་ནེ་ཅུང་ལེ་ཨ་ཁ་མ་ཐོང་བ་ནེ་དག་ས་ཐོང་ལེ། འོ་ཏེ་ནོག་ལེ། ཏེ་རྒྱལ་པོའི་དུས་ལ་ཚ་ཞུ་ཁན་ཅིག་ཡོད་ཅེས་གསུངས་འདུག། ཏེ་ནེ་ཏེ་མན་པ་ཏེ་ནེ་རིན་པོ་ཆེ་ཅིག་ལྟམས་ཀྱག་གསུངས་འདུག། འདུག། བུ་ན་ནི་སྐྱ་ཆུ་སུ་དེ་ར་ལུ། ལོག་ཀ་རེ་ཡིན་ཡོང་བ་ད་དལ་ཆ་དེ་རེ་ཡོང་བ་ད། དལ་ཆ་ནི་མར་རེ་བེ་ཆ་ཡོང་བ་ཐོག་གོ། མ་ད་ཡིན་དུ་བ་མ་སོ་མ་མ་ཅོ་མེ་ན། སོ་མ་མ་ཅོ་ཡིན་ཙོག་ན་ན། རིག་སོ་མ་ཅོ་མེ་ན་ད་ན་ཡོད་དེ་འདུག་པ་ད། ད་ན་ཡོད་དེ་འདུག་རེ་ད། ང་ཡོང་སི་ན་འོ་རེ་ཁོང་ད་འདུག་པ་ད། ད་ནི་ག་རི་ཡང་ཡང་མ་བ་སུ་མ་ཤི་ཡོང་ནོ། ཨི་ས་མི་འདུག་པིན་ད་ན། ཁོང་ད་སྐོར་ར་ཨེ་པི་རི་ཡོང་ནོ་པིན། ཨ་སི་ལ་ཡོང་ནོ་ན་ནི་ནི་ཡོང་། ན་ནི་ནི་ཨེ་པི་རི་སྐོར་ར་ཡོང་། ཁྱེད་སྐ་ཡུལ་པེ་ཁྱེད་ཟེར་འདུག་ལེ། དེ་ནས་ཁོང་སྐ་ལོ་ཏོག་ལོ་གང་དེ་ནས་དགོན་པ་མཇལ་ལ་ཡོང་ཟེར་འདུག། དེ་ནས་ཁོང་དགོན་པ་སྐོར་ར་རྒྱབ་སྟེ་དེ་ནས་ལོག་ཤ་ནོ་ཟེར་འདུག་མོལ་འདུག་ལེ། ཡེ་ནོག་ལེ། ལོག་སྟེ་མོ་སུ་ཁན་པོ་ལེ་ཁྱེད་ལེ། ཡ། ཡ་དགོན་པའི་སུ་བ་པར་ཀིང་ག་སླེབས་སོང་ལེ། དེ་ནས་ཨི་ཚང་མ་མི་ཏིང་ཧོལ་ནང་དེ་ཚང་མ་ཟེར་ནས་ཙོ་སང་། ཨི་ལམ་བུ་པའི་བུ་ཟུག་གྲོག་པོ་འདུག་ལེ། དེ་ནས་ཨི་ལ་མི་ལ་རས་པ་བཞུགས་ཏེ་འདུག་ལེ། འདྲ་ཡོད། མི་ལ་རས་པ། ཡོ་མན་དྲག་པ་མཆོད་རྟེན་གཉིས། མཆོད་རྟེན་གསུམ། བྲག་ཁུ་རེ་ལྟ་འདུག་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨ་ཕྱི་ཁང་ཡོད་དེ་ནོག་ལེ་ཨི་ཀ། ཏེ་ནེ་མ་ཎི་ལུང་སྐོར་འདུག་ལེ། ཨའོ་ལམ་མཐོང་སྟེ་ནོག་ལེ། ཇུ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ། ལོ་གསར་ལ་ཇུ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ། ནི་མཆོད་རྟེན་རང་བྱོན་ཨིན་ནོག་ལེ། མཆོད་རྟེན་རང་བྱོན་ཨི་ཀ་གང་འདྲ་ཨེ་ག་ལེ་ག་རྟོགས་ལྡན་རིན་པོ་ཆེ་ཨེ་ཟུག་ཨེ་དཀར་པོ། ཁྱི་ཡང་མཇལ་ལ་ཡོངས་འདུག་ལེ། ཁ་རིང་དེ། ཁྱི་ཡང་ལེ་ད་ཁྱི། ཁྱི་ཡང་མཇལ་ག་ལེ་ད། ཨོ་ཁྱི། ཨི་ཀ་ཤུག་པ་གསུམ་ཡོད་ཀྱག་ལེ། ཨི་ཀ་ཤུག་པ་སོ་སོ་གསུམ་ཨིན་ནེ་ཀ། ཏེ་ནེ་ཡོ་རིགས་གསུམ་མགོན་པོ་ཨིན་ནོག་ཟེར་འདུག་ལེ། རྟོགས་ལྡན་རིན་པོ་ཆེས་གསུངས་ཀྱག་ཟེར་འདུག་ལེ། ཡོ་ཆུ་མིག་ཆུ་ནོག་ལེ། ཏེ་ནེ་མེ་མེ་བསམ་འཕེལ་ཞུ་མཁན་པོ་ཡོ་ཆུ་མིག་ཆུ་བཏོན་ན་མཛད་ཀྱག་ཟེར་མཁན་ཆུ་གསུངས་འདུག་ལེ། དགོན་པ་མཇལ་ལ་ས་ཁང་དགོན་པ་མཇལ་ལ། ཇུ་ལེ། ཡ་དགོན་པ་མཇལ་བ་སྐྱོད་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ། ཇུ་ལེ། ཇུ་ལེ་སར་ལེ། ཇུ་ལེ་སར། ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨི་ལུང་པའི་དགོན་པའི་ཨ་ཅི་ན་ཐང་ལུང་པའི་དགོན་པའི་ལོ་རྒྱུས་ཅིག་གསུང་ད་དང་། ཀ་ས་དེ་རིང་ང་ཏང་ལོ་གསར་རི་ཚེས་པ་1 ཏེ་ནེ་དེ་རིང་ནེ་ཕར་ལ་ཡང་ང་ཏང་མེ་རྟ་ལོ་ཚེས་ཟེར་ནོག། མདང་ཚུག་པ་ང་ཏང་ཚང་མ་མ་སྦྲུལ་ལོ་ཁྱེར་ན་ལོ་ནག་ཡིན་མིན་ཡང་མི་ཚང་མ་མ་ཧྲ་ཏེ་ཚེར་ཀ་འཇིགས་མོ་ཙོགས་ཡོད་དང་ཡོད་པའི་ཨིན་ནང་ལོ་ནག་པོ་ད་ལོའི་ལོ་ནག་པོ་ ཏན་ཏན་ལ་མ་ན་ལོ་ནག་ཅིག་རང་སོང་། ང་ཏང་སྤིད་གོ་མ་ན་ཕར་ལ་གནམ་ལོའི་ཐོག་ཞུ་ནང་དམག་གི་ཐོག་ཞུ་ནང་ཡ་ང་ཏང་ཨིན་ན་ཟུ་ང་ཏི་རི་ལ་དྭགས་སི་ཁྱིམ་མཚེས་སི་ཡུལ་ཚང་མའི་ཐོག་ཞུ་ནང་ང་ཏི་རི་ལ་དྭགས་ཁོ་རི་ནང་རྐྱེན་ངན་མང་པོ་བྱུང་། དེ་ཡོད་ང་ཏང་ཐད་པོ་དེ་ཕི་ཡ་ནོག། ད་ལོ་ནག་པོ་བུད་དེ་དེ་རིང་ནེ་ཕར་ལ་ང་ཏང་ལོ་བཟང་པོ་ཚེས་ཟེར་ནོག། ང་ཏང་ཚང་མའི་རེ་བ་སྨོན་ལམ་ཡིན་ནོག། དེ་ནེ་དེ་རིང་ང་ཏང་ཡུལ་པ་ཨ་ཅི་ན་ཐང་ཡུལ་མི་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་སྔར་ནང་བཞིན་འདི་ན་ང་ཏང་ད་ལོ་ཆེ་ཆེར་རྒྱ་རྒྱ་ཞིག་མ་མཛད་པ་ནོག། ཨིན་ནང་རྟགས་རྟེན་འབྲེལ་ཅིག་མི་ཆུགས་པའི་ཕི་ཡ་དེ་རིང་ཚེས་པ་1་ག་ཁྱེར་ན་ང་ཏང་ཨི་རྟེན་བཟང་པོ་འཕགས་པ་བཅུ་གཅིག་ཞལ་གསུང་བྱོན་བཞུགས་ཟེར་ནི་ནོག། ང་ཏི་ཨི་དགོན་པའི་ནང་ང་དེ་ནེ་མ་རྩ་ཅན་ནི་ནོག། ལ་དྭགས་གང་མེ་ནང་རྩ་ཅན་ལ་དྭགས་ལུང་རྒྱ་ན་མཇལ་མི་མང་པོ་སླེབས་པ་ནོག། ཅི་ཕི་ཡ་ཞུ་ན་ང་ཏང་གསུང་བྱོན་དེ་ནེ་དེ་ཡང་ན་ང་ཏང་སྨོན་ལམ་རེ་རེ་ཅི་སྙིང་ན་བཏབ་ནང་ཁོང་མི་རྣམ་ཆ་ཞིག་མི་སན་ཆ་ཞིག་ང་ཏི་དོན་མི་འགྲུབ་ཆ་ཞིག་མེད་གསུངས་པ་སང་མི་མང་པོ་ཨ་རྟགས་བྱུང་སེ་ང་ཏང་དེ་ཚོགས་སི་སྨོན་ལམ་ཚང་མ་འགྲུབ་ཁ་ནི་རྟགས་མང་པོ་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་ཤོད་པ་ཨི་དགོན་པ་མ་རྩ་ཅན་དེ་ཡ་ནོག་ལེ། ཨི་ཤམ་ཕྱོགས་སི་ནང་དེ་ནེ་ཨི་དགོན་པའི་ང་ཏང་ལོ་རྒྱུས་མ་ན་བྲིས་མེད་ཁ་ཞིག་མ་ཐོབ་ནང་ཚོད་ཚོད་ཅོ་ཁན་ནང་བཞིན་ཅིག་ཞུ་ན་ཀ་ཏོ། དེ་ནེ་ང་ཏང་ལ་དྭགས་སི་ཤམ་ཕྱོགས་སི་ཝན་ལེ་དགོན་པའང་ང་ཏང་ཧ་ལམ་བརྒྱ་ཕྲག་8་པ་9་པ་10་པ་11་པ་ཙོགས་ཤིག་ཡ་ན་ང་ཏང་ ཐེ་ཡ་ནོག། དེ་ན་ནང་མཉམ་མཐུད་ཅིག་ག་ཨི་ང་ཏང་དགོན་པའང་དེ་ན་རྟིང་མ་བཞུགས་སེ་ང་ཏང་དེ་ལྷ་བཟོ་པ་ངོ་ནིས་དེ་ནེ་དེ་ན་ཨི་བཅུ་གཅིག་ཞལ་པང་དེ་རྟིང་ན་བཞེངས་སྤིན་ཞུ་ཡ་ནོག། དེ་ཚོད་ཚོད་ཅིག་ག་ང་ཏང་ང་ཏི་དགོན་པའང་ཁྱེར་ན་བརྒྱ་ཕྲག་ཧ་ལམ་11་པའི་ཙོགས་ཤིག་ཚོད་ཐེ་ནོག། ཅི་ཕི་ཡ་ཞུ་ན་དེ་བཞེངས་ང་ཏང་སྐུའི་ང་ཏང་བཞེངས་ཆ་སི་ཚུལ་ཚང་མ་ལྟ་ན་ཀ་ཏོ་དེ་ནང་མཐུན་པའི་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་ནེ་ཤུར་བུ་ཅན་ནི་ཁ་རི་བཅུ་གཅིག་ཞལ་ཝན་ལེ་བཅུ་གཅིག་ཞལ་གུན་དེ་ནེ་ཕྱོགས་སུ་ཤར་ལ་སུ་ལྷོ་སུ་ནུབ་སུ་བྱང་ང་དེ་ནེ་ཤུར་བུ་ཅན་ནི་དགོན་པ་ཁོ་རི་བཅུ་གཅིག་ཞལ་པང་ཕྱོགས་བཞི་ཡ་ རེ་རེ་ཡོད་མོལ་ལེ་ནོག། ཤོད་པ་ཨི་དགོན་པའོ་ཁྱེར་ན་ད་ང་ཏང་འབྲི་གུང་བཀའ་བརྒྱུད་པའི་ང་ཏང་ཤུར་བུ་ཅན་དགོན་པའི་ཡོག་ག་ཨིན་ན་སྒོམ་ཉེར་སྐོ་མཛད་ད་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ཙོགས་ཤིག་ནོག་དགོན་པའི་ལོ་རྒྱུས་པོ་ཀ་ས་ལེ། ད་ཤང་སི་ལོ་ཙམ་ཞིག་སྐྱོད་དེ་ནོག་ལེ། བརྒྱ་ བརྒྱ་ཕྲག་ང་ཏང་ཝན་ལེ་ང་ཏང་ཙམ་ཞིག་ཡིན་ནོག་དེ་སྟིང་མ་བཞུགས་སེ་ང་ཏི་ཡང་དེ་ན་ཉམ་ཐོད་ལ་ཡིན་ནོག་ལེ། ཀ་ས། ཝན་ལེ་བཅུ་གཅིག་ཞལ་མན་ན་ཉམ་ཐོད་ཅིག་ཐེ་སེ་ནོག་ལེ། དེ་ནས་དེ་སྟིང་ནས་ང་ཏང་ཨི་དགོན་པ་ཉམས་གསོ་མཛད་མཁན་པོ་ཁོ་རང་བརྒྱ་ཕྲག་19་པའི་ནང་ཧ་ལམ་1810་ནང་ལྟམས་ཁ་ནོག་པ། མེ་མེ་དཀོན་མཆོག་དབང་པོ་ང་ཏི་རི་ཨི་ན་ལུང་པའང་ཕོམ་ས་པའི་ནང་ལྟམས་ས་ནོག། ཁོང་ངི་མ་ན་ཡར་རྒྱས་མ་མང་པོ་མཛད་དེ་ཨི་རྩིག་པའི་ལྷ་བྲིས་ཚང་མ་ནང་དེ་ཚང་མ་ནང་ཨི་ཆོ་ག་ཕྱག་ལེན་ང་ཏང་ཨི་མི་འཁྲུགས་པ་བཙུགས་ཆ་ཟེར་ར་ཙོགས་སོ་ལ་ཁོ་རི་ང་ཏང་ཀ་སྐུ་རིམ་དེ་ཚང་མ་ཁོང་ངི་དུས་ལ་མཛད་ཁ་ནོག། ཁོང་1810, 15, 20 འཁོར་ལ་ལྟམས་ཏེ་ 1800་མཇུག་རི་ག་གྲོངས་ས་མཛད་ཁ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཁོང་ངི་མ་ན་ཡིན་ན་གཅིག་པོ་མེན་པ་ང་ཏང་ཤུར་བུ་ཅན་ནི་ལུང་པ་ང་ཏང་ཟང་ཟང་རི་ཁྲོད་དི་མཚམས་ཚོ་ཀུན་ནི་ནོག། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཨི་དར་ཚིག་གར་ཀོན་ང་ཏང་འབྲོག་པ་ང་དེ་ཙ་ན་ཆོས་ལུགས་ལ་མ་ན་ཁ་ཤི་ཁོ་མེད་པ་སང་དེ་ཚང་མ་ང་ཏང་འབྲི་གུང་བཀའ་བརྒྱུད་པའི་ཡོག་ཁྱོངས་སེ་དར་ཚིག་དགོན་པ་ད་དགོན་པ་དེ་ཚང་མ་ང་ཏི་རི་ཐང་ཨེ་མཆོད་ཁང་རྙིང་པ་དེ་ཚང་མ་ཐེ་སེ་ཧ་ལམ་མ་ཎི་མཆོད་རྟེན་ བརྒྱ་ནང་བརྒྱ་ཅིག་ཁོང་བཞེངས་ང་མཛད་ཁ་ནོག་ཡ་ལེ། དག་ས་ཤུར་བུ་ཅན་ནི་མི་འཁྲུགས་པ་དེ་ཚང་མ་བཙུགས་ང་མཛད་མཁན་པོ་མེ་མེ་བསམ་འཕེལ་ཡིན་ནོག་ལེ། ལེ། དེ་ནས་ཨ་ཅི་ན་ཐང་ཁོ་རང་ཡུལ་པོ་ཚུགས་སེ་ལོ་ཙམ་སོང་སེ་ནོག་ཨ་ཅི་ན་ཐང་ཡུལ་ཁོ་རང་པོ་ཨི་ལུང་པ་དམ་མ་རྙིང་པ་ཙོགས་ཤིག་ཆ་འདུག་ཡ་ལེ། སྔ་ལ་མ་ན་འབྲོག་པ་འདུག་ཙོགས་ཨིན་ནའི་ཇ་ག་མིང་ཡོད། དགོན་པའི་ཡོག་ཁ་ནི་ཇ་ག་ན་ས་བ་འབྲོག་པའི་རྨོས་ཟེར་ཆང་ལེ། འབྲོག་པའི་རྨོས། འབྲོག་པའི་རྨོས་དེ་ཕེ་ཞུ་སེ་ནོག་ཧ་ནུ་པ་ཡིན་ཁ་ནོག་དེ་ཡོག་གྲོང་པ་ཚང་མ་ཡ་ལེ་ཧ་ནུ་པ་ཡིན་པ་སང་། དེ་ནས་མེ་མེ་བསམ་འཕེལ་ལི་ཐབས་མཛད་དེ་དེ་དགོན་པའི་མི་འཁྲུགས་པ་དེ་ཚང་མ་ཚུགས་ཆ་སེ་ཕི་ཡ། ཧ་ནུ་པི་ཀ་ན་ཉོ་བ་མཛད་དེ་དག་ས་ང་ཏང་ཤས་པ་ཟེར། ཁོང་ལྷུང་སྔོན་སྐྱབས་དགོན་པའི་ཕི་ཡ་ང་ཏང་མི་འཁྲུགས་པའི་ཕི་ཡ་བོར་སལ་ཁ་ནོག་ཤས་པ་ཕིང་སེ། དགོན་པ་མ་རྙིང་པ་ཨ་ཅི་ན་ལུང་པ་མ་རྙིང་པ་ཡིན་ནོག་དེ་སྟིང་ན་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཧ་ལམ་ 1770 འཁོར་ཡང་ ནམ་ཁྱེར་ན་ང་ཏང་ལ་དྭགས་ལ་རྒྱལ་པོ་ཚེ་དབང་རྣམ་རྒྱལ་བཞུགས་ཡོད་ཙ་ན་ཚེ་དབང་རྣམ་རྒྱལ་གཉིས་པ་ཡིན་ནོག་ད་ཚེ་དབང་རྣམ་རྒྱལ་གཉིས་ཡོང་ཙ་ན་ཡ་ལེ། དང་པོ་མེ་ནོག་གཉིས་པའི་དུས་ལ། དེ་ནས་ང་ཏི་ཨ་ཅི་ན་ཐང་པོ་ཁོ་རང་པོ་གོང་མ་ཐང་པོ་ཡོག་མ་ཐང་མེན་པ་གོང་མ་ཐང་པོ་དེ་ཙ་ན། དེ་ནས་ཁོང་ཆུ་ཕིང་བཅུག་པ་མཛད་དེ་ས་བུའི་བཀའ་བློན་བསོད་ནམས་དཔལ་འབར་ལ་ཁོང་མ་ན་ཡང་དཔལ་ས་དྲག་པོ་ཞིག་སལ་ཁ་ནོག་ང་ཏང་སྦལ་ཏི་ནང་ལ་དྭགས་པ་དམག་ཆ་ཟེར་ན་ལ་དྭགས་པའི་ཡུལ་ཁག་ཁ་ཅིག་སྦལ་ཏི་ཡུལ་ངོས་པའང་ཡང་ཅོ་རེ་གིས་བདག་འཛུམ་བཏང་སེ་ཡོད་པ་སང་། ཡིན་ན་ཁོང་ཨ་ཡུ་བཀའ་བློན་ནི་དབུ་ཁྲིད་དེ་ནང་དམག་ག་ལེ་དེ་ཇ་ག་ཚང་མ་དེ་མཁར་ཚང་མ་ཡང་ལོག་སེ་ཁྱོང་པ་མཛད་ཁ་ནོག་དེ་ཡིན་ན་མི་ཚོགས་ལ་སོལ་ཌར་ལ་ང་ཏི་ཐང་ཆུ་ཕིང་སེ་ཁོང་ཨ་ཕུ་ལ་མཛད་ཁ་ནོག་ལ་ཁོང་ལོ་སུམ་ཅིག་པི་ནས་མ་འབོར་ཚོགས་ཡ་ལེ། 1812 འཁོར་ཡང་ཡང་བཀའ་ཤོག་ཁོ་རི་བཀའ་ཤོག་འདུག་གོ་མ་རྒྱལ་པོ་ཚེ་དབང་རྣམ་རྒྱལ་ལི་བཀའ་ཤོག་འདུག་ཕྱང་དགོན་པ་ཡོད་དེ་ནོག་དེ་བཀའ་ཤོག་འདུག་སང་ཡ་ལེ། ནས་དེ་བཀའ་ཤོག་པོ་ཁོང་ལ་སས་པ་ཁོང་ངའང་འགྲིག་ད་ང་རང་འདི་ཚ་ཨ་ཡུ་ས་དོ་ས་ས་སྐྱ་ཙམ་ཐ་ཐ་དེ་དོ་ནོག་ས་བུ་ས་འདི་ཀ་སུ་ཚུགས་ནང་དེ་ནས་ཕྱང་ངི་བཅུ་གཅིག་ཞལ་པ་མཆོད་མེ་གི་དོན་ཅིག་ཁྱེན་ཏང་ཅོ་ཤིག་བ་ཀི་ཁྱེན་ཏང་སུ་ཚུགས་ནང་ཁྱེར་ནང་འགྲིག་ང་འདི་ས་སྐྱ་པོ་ང་ ཕུལ་ལེ། དེ་ནས་ང་རང་ཡུ་མི་དགོངས་རྫོགས་ལ་དེ་ཀ་སྨུལ་ལི་བཅུ་གཅིག་ཞལ་བཞེངས་ས་ཡོད། ལྟོ་བ་མཆོད་མེ་ཁྱེན་ཏང་ནི་ཆག་མ་བཅུག་པ་ཕུལ་ཅིག་མོལ་ལེ། མ་ང་རང་ཆུང་ཙེ་ཙེ་ན་མཆོད་མེ་ལུས་སེ་ཁྱེར་བ་མཐོང་། དེ་མཆོད་མེ་བྲེ་ངུ་ནང་མ་ན་ང་ཅི་རི་ནང་ང་ལུས་སེ་འདུག་དེ་བྲེའུ་ཀ་སྒང་སྔོན་མཆོད་བྲེ་ཟེར་རི་ང་ཏང་བྲིས་སེ་ད་རུང་ཡོད། ང་ཏི་ལ་སྟན་རྒྱུ་ཡོད། ཨེ་བཀའ་ཤོག་པོ་ཕྱང་དགོན་པའང་ད་རུང་སྟན་རྒྱུ་ཡོད་དེ་ནོག་མ་ན་ཨ་ཐེན་ཊིག་ང་ཏང་ངོ་མ་ཡིན་ནོག་དེ་མཚུངས་པ་དེ་མཆོད་མེ་ནི་ཁྱེར་རེ་ནོག་དག་ས་ཆགས་སེ་མེད་པ་ནོག་ལོ་བན་ཅིག་སོང་སེ་ནོག་ད་ལོ་ 30, 20 སོང་སེ་ནོག་མཆོད་མེ་དག་ས་ཁྱེར་བ་མ་མཐོང་། ང་ཏང་ཁྱེར་ན་ཁག་ཅན་ཨིན་ཆ་འདུག་མེད་ན་ཁོང་ངི་ང་ཏང་བཀའ་དྲིན་པོ་རྗེད་ཆ་ཙོགས་ཤིག་སོང་སེ་ནོག་ཁོང་ངི་ཡུ་མི་དགོངས་རྫོགས་ལ་མཆོད་མེ་ཁོང་མཛད་ཁ་ནོག་དེ་ཕི་ས་སྐྱ་པོ་ང་ཏང་ང་ཏང་ཁ་ནོག་དེ་ནས་ལ་དོ་ན་ང་ཏང་ཡུལ་གྲོང་པ་སག་སུ་ཅིག་ཏན་ན་སུ་སྐྱུར་བུ་ཅན་ན་སུ་ལ་དོ་ན་ང་ཏང་དར་གོ་ན་ཡོང་སེ་དེ་ཚང་མ་ན་ཁྱིམ་མཚེས་སི་ཡུལ་ཚང་མ་ན་ཡོང་སེ་གྲོང་པ་ཧ་ལམ་བདུན་ཚུགས་ཀ་ནོག་གོ་མ་ལེ། དེ་གྲོང་པ་བདུན་པོ་ཚུགས་སེ་དག་ས་ཕེ་ལེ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 ་གྲོང་པ་ 60, 70 ཡ་སླེབས་སེ་ནོག་དེ་ནས་དེ་ཡང་ངོས་པ་ང་ཏང་ཡང་ཡུལ་ལི་ཕར་ཁ་ངོས་པ་ཡོག་མ་ཐང་ཚུགས་སེ་ཏེ་ནོག་ཡོག་མ་ཐང་པོ་དེ་སྟིང་ན་ད་ལོ་ 100 ཐལ་ཐལ་ལིག་མི་ནི་མ་ཆ་ནོག་ཡ་ལེ། ཅིག་ཏན་ན་ཅོས་སྐྱོད་དེ་ཁར་བུའི་ཅོས་སྐྱོད་དེ་ཁོང་ངི་ཡུལ་པ་ཕིང་བཅུག་སེ་ཝར་ཚུ་དོ་པའི་ཨ་པོ་ཧ་རི་ཏམ་ཟེར་ཁན་ངོན་ལ་ཡང་ཁག་ཁུར་ལ་སྐོ་སེ་ཁོང་ངི་བ་སེ་ཚུགས་སེ་ན་དག་ས་ཡུལ་ལི་ཀོ་ཁུ་རི་གང་དང་ཁོང་ཝར་ཚུ་དོ་པ་ང་ཏང་ཡོད་དེ་ནོག་ཁོང་ང་ས་སྐྱ་བཏང་སེ་དེ་ནས་ཁོ་རང་གྲོང་པ་ཁ་ཅིག་ཡང་ཤ་ཀར་ཅིག་ཏན་ན་ཡོང་སེ་ཚུགས་སེ་ལོ་ 100 ཐལ་ཐལ་ལིག་མི་ནི་ཡོག་མ་ཐང་པོ་མ་ཆ་ནོག་ཀ་ས། ཇུ་ལེ། ཡ་པ་མི་མེ་ཌི་ཊེ་ཤན་ག་འདྲ་ཆགས། ཨོ་ད་མེ་ཌི་ཊེ་ཤན་དེ་ཡག་པོ་ཆགས་སོང་། སེམས་པ་སྐྱིད་པོ་ཆགས་སོང་། ཨོ་ཡ་ཡ། ཡང་ང་ཚོ་ཡང་བསྐྱར་ལྷ་ཁང་ལ་ཡང་བསྐྱར་མེ་ཌི་ཊེ་ཤན་བྱེད་དགོས། ཨོ་ལ། ཨོ་མའི། ཡ། ད་ དེ་རིང་ལོ་གསར་རེད་ཤག་ཨ་ཅག་དགོན་པ་ཨ་ཅག་ལུང་པའི་དགོན་པ་ཨ་ཅག་ལ་སོང་། ཡ་ལེ། དེ་ནས་ལག་ས་ཚང་མ་དགོན་པ་སྐོར་ར་བཏང་སེ་ཕྱག་མཆོད་མེ་ཕུལ་ཡོང་ཚར་ལེ། ཨོ་ལེ་ཡ་ཇུ་ལེ། ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ་ཚང་མ་ལ། ཚང་མ་ལ་ལོ་གསར་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། འོ་མ་ཇུ། འོ་མ་ཇུ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ་ཚང་མ་ལ། དེ་རིང་ང་ཅག་ཚེས་པ་གཅིག་ཅག་ཚང་མ་ལུང་པའི་དགོན་པ་ཕྱག་ཡོང་ཚར་ལེ། ཡ་ལེ། ཅི་ན་ཐང་ལུང་པའི་དགོན་པ་རེད། མ་ཐད་པོ་རག་ལེ། སྐྱིད་པོ་རག་ལེ་མ་ན། ཡ་ཐིག་རག་ལེ། ཡ་ང་ཏང་དགོན་པའི་ནང་ཙ་པིག་མེ་ཌི་ཊེ་ཤན་ཅན་ལེ་ང་ཏང་ཚང་མ། ཀ་ཏི་ཆགས། ཡ་ཇུ་ལེ། ལམ་ཁ་མཐོན་པོ་འདུག It's for long life. It's for long life. ཇུ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ། ངའི་ཀ་ལཱས་མེཊ་ཅིག་ཐུག་ལེ་ཡི་ག་ཨོ་ལེ། སྐྱིད་པོ་སོང་ར་ལེ་ཟེར་ན། ཨོ་ད་ནི་སྐྱིད་པོ་མེད་ན། ཨོ་ལེ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ་ཇུ་ལེ། ཇུ་ལེ། ཡང་ང་ཏི་ཀ་ལཱས་མེཊ་ཚང་མ་ག་རུ་ག་རུ་ཡོད་ཀྱག་ལེ། ད་ཡོད་ལེ། ཚང་མ་མེག་སི་མམ་ཡིན་ན་ཨ་ཅི་ན་ཐང་ན་མ་ཅོས་ཏེ་འདུག་ཡ་ལེ། ཡ། ང་ཡང་བ་ཀི་ཡང་ཡོད་ཀྱག་ད་ཡོད། ཨ་ཡ། ལོ་ངེ་ན་ཕྲུ་གུ་ཚང་མ་འདུག་ང་ཕྲུ་གུ་སུ་མེད་དེ། བུ་མོ་སུ་མེད་དེ་དག་ས། ཡ་ཡ། ང་ལོ་དན་དེ་ཡིན་ན་ལ། ལོ་དན་དེ་ཡིན་ན་ཡང་ཆུང་འདི་མེད་ནས་ལེ། ཆུང་ཡང་ད་ཅི་ཞིག་རེད། ང་ཏང་ལོ་པན། ཨོ། ཡོད་དེ་ད་ཕྲུ་གུ་ཆེན་མོ་སོང་འདུག་པ་ལེ། ད་མ་ནི་དག་ས་ཆེན་མོ་ས་ནས་ཤེས་ཚང་ཤེས་ཚང་ག་ན། ཨ་ལེ་ཤེས་ཚང་རིག་ལེ། ཉེ་རང་ང་མ་ཤེས་ལེ་ད་ཟེར་ན། ཡ་ལེ་ཡ་ལེ། མི་ལྟ་བ་ཟེར། སུ་སུ་མེ་ནོ་མིང་བ་ཅི་ནོ་ལེ། ཚུལ་དུ་རང་དོན་ནི་ནོ་ལེ། དོ་དང་རིན་པོ་ཆེ་ས་ཕེ་ཙ་ཁོ་ནི་ནོ་ལེ་ཡོ། ཁ་འོ་དེ་ནས་ཞལ་པོ་ཨི་ཚུ་ཧ་ནུ་ལ་སྟན་ཡོད་ཀྱག་ལེ། གཟིགས་སེ་ཀྱག་དེ་ནས་ཨི་ཀ་མི་ཊིང་ཧོལ་ཤང་ཅིག་སང་ནོག་ལེ། ཨི་ཀ་ཨབ་ཅི་ཁང་ཡིན་ནོག་ལེ། ཨབ་ཅི་ཁང་། ཨི་ཀ་དགོན་པ། ཇུ་ལེ་པོ་ལེ། པོ་ལེ་ཇུ་ལེ། ཇུ་ལེ། ག་ཟུག་ཤི་རག་ལེ། ལོ་གསར་ལ་སླེབས་སེ་ཨ་ཅི་ན་ལུང་པའི་ན། ལོ་གསར་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཨ་ཅི་ན་ལུང་པའི་ལོ་གསར་འོ་དུ། ཡ་ཡ། ལོ་གསར་མ་དགོན་པ་ཡ་ཡ། ཨ་ནེ་ལོ་ཙམ་ཞིག་ལེ། ང་དྲུག་ནོ་ནེ་ལོ་དྲུག་བདུན་ཅི་སོང་མ་སོང་ཧ་ལེ། ཨོ། ཡ་ནེ། ཡ་ཅང་ལེ། ཡ་ཇུ་ཇུ་ཇུ། འདི་དགོན་པའི་ཤིང་ཨི་ཟུག་ཤིང་ཤིང་ཞོགས་ཤིང་ཁན་ཛད་ཁན་ཉེ་རང་མེན་ན་ལེ། ཡ་ད་སྐབས་སོགས་ཀྱི་ཁྲལ་ཅི་ནོ་ལེ། ཨོ་ལེ་ལེ། འདི་མཆོད་རྟེན་ཚང་མ་ཉེ་རང་ཆགས་སེ་ན་ལེ། མ་ནེ་ཨིན་ལེ་ལུགས་སྐོར་ཀུན། ཨོ་མ་ནེ་ལུགས་སྐོར་པ་ལ། ཨོ་ལེ། ཡ་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་ཡང་དགོན་པ་དགོན་པ་མང་པོ་ཛད་སེ་ན་ལེ། ཡ་ ད་ཅོ་ལེ་ཆ་ཀ་བོ་ཁང་ཅན་ཅིག་དགོན་པ་རང་ཞོགས་ སེ། ཨོ། ཇུ་ལེ་ཇུ། ཡ་ནེ། ཡ་ཇུ་ནེ། སྔན་ལ་རྒྱལ་པོའི་དུས་ལ་ང་ཏི་ཡུལ་ནེ་ནོ་མོ་ཆོག་པའི་ཨི་ཟུག་ཅི་ཡོད་པིན་ཟེར་དུག་པ་ལ། འོ་དེ་སྐོར་ཞིག་མོལ་ལོང་། འོ་དེ་ནོ་མོ་ཆོག་པའི་ཁོ་རྒྱལ་པོ་རྒྱལ་པོའི་ཚ་ཆུ་ཀ་ལ་དག་ས་ནང་པོ་རྒྱལ་པོ་ཧ་ལ་ཅོ་ཁན་ནི་ནོག་ནོ་མོ་ཆོག་པའི། ཨང་། རབ་གསལ། དེ་ཨོ་རབ་གསལ་བ་ནང་གང་མ་ཅོ་ཁན། ཨོ། དེ་ནེ་ཁོ་ཚ་ཆུ་ཀ་ལ་འདི་ཀ་ན་ཕི་ཏོག་སྔ་ཏོག་སོང་སེ་ཕི་ཏོག་ཟེར་ལོག་ཟོང་ནོག་རྟའོ། ཨང་། ཁི་ཏེ། ཨང་། རྟའོ་ཁོ་རང་ཤོག་པ་ཏག་ཁན་ཕུ་རེ་དེ་ཏོག་ཁོ། ཨང་། ཡག་ཏེ་ན་རྟའོ་ངལ་ཁ་འདུག་སྟ་རེ་ཤོག་པ་ཐར་ཀྱང་ས་ཉིད་ཐར་འདུག་ཨང་། ཤི་སོང་ལ་མ་ར། ཨང་། མ་ར་ངལ་ལེ་འབི་རེ་ཅིན། ཨང་། རྒྱལ་པོའི་ཚ་ཆུ་ཀ་ནི་ནོ་ཁོང་། ཨང་། དེ་ནམ་ཞིག་ན་རྒྱལ་པོ་རྒྱལ་པོ་སུའི་དུས་ལ་རྒྱལ་ པོ་ད། ཨང་། རྒྱལ་པོ་སེང་གེ་རྣམ་རྒྱལ་མུ་ནེ་སྔན་མེ་ཡིན་ནང་། ཨང་། མེ་ནེ་འདོ་ན་སྔན་མ་མེ་ཀ་ནོ། རྒྱལ་པོའི་ཚ། ལེ་རྒྱལ་པོའི་ཚ་ལ་མ་ནེ་ཁར་ལ། ཨོ་སྔ་ཏོག་ཕི་ཏོག་ཨི་ཀ་ན་འགྲུལ་ལེ་ཀྱ། འདི་ཀ་ན་འགྲུལ་ལེ་ཀྱ་ཀྱ། ཨང་། འདི་ཀ་ན་ ཏེ་ཀ། འདོ་ནེ་ཏེ་ཏེ། ཨང་། སྟ་ཁྲིད་དེ་ཀ་རྒྱལ་པོའི་ཚ་ཞུས་སེ། ཕི་ཏོག་འདིར་ལོག་ཅོང་ཏེ། ཨང་། ཨེ་ནེ་ཁོ་མ་ནེ་རྒྱལ་པོ་ཟ་ཧ་ལ་འདི་ནང་པོ་ཧ་ལ་ཅོ་ཁན་ནི་ནོ་ནོ་མོ་ཆོག་པའི། ཨང་། རྒྱལ་པོ་ཟ་འདི་ཆོག་ཅེས་མ་ན། ཅི་ཅི་ཟེར་ན་སྐབས་ཀ་ན་སེང་། ཨ་སུ་ཅི་སྐད་ཟེར་ཡོད་དེ་ཅི་པ་ད། ཨང་། མ་ནེ་འོ། རྟ་ཧ་དེ་རྟའི་རྟ་སྐབས་ས་འདི་ཀ་ཅི་སྐད་སྐྱག་ཨ་སུ། ཨ་སུ་མ་ཅི་པ་དེ་མ་ཐོ་པོ་དོ་སོང་དེ་དོ་པ་རུམ་ཁང་ལ་བཏགས་ཏེ། ཨོ། རྟ་སྐབས་སུ་བཏགས། ཨང་། རྟགས་སྟོན་མཁན་བ། མ་ཁོ་རང་ས་རྒྱལ་པོ་ཉོ་རོགས་མཁན། ཨོ། ནོ་མོ་ཀུན་ཏེས། ཨོ། ཚང་མ་ལ་ལོ་གསར་ལ་ཇུ་ལེ། ཡ་དེ་ནེ་དཀོན་མཆོག་གསུམ་ཅི་ཅི་ནོག་སངས་རྒྱས་ཆོས་ཀྱི་འབྱུང་གནས། ཡ་ཡ་དེ་ནེ་སངས་རྒྱས་ཟེར་ན། ཨེན་ལའིཊ་ཊེནཌ་ཆ་ཆ་ཁན་ཅིག་ཨོ་དེ་ནེ་ཆོས། ཁོང་གསུང་ཁན་ནི་སངས་རྒྱས་གསུང་ཁན། དེ་ནེ་དགེ་འདུན། ཁོང་ལ་ཞུ་ཁན། ཨོ་ཝའོ། དེ་ནེ་ལོ་གསར་སྐྱིད་པོ་ཏོང་ས། ཨོ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ། ཡ་བའི། སྐྱིད་པོ་ཏོང་ཞིག་ནེ། སྐྱིད་པོ་ཏོང་ཞིག་བའི།